Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr, daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaq larluf, nargawr yawshuif deuq myaq lar nga. Aqjeq laer nawq shaqnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byan larluf, Yeqsur oekar yamq dawqpae pae lar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr, daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaq larluf, nargawr yawshuif deuq myaq lar nga. Aqjeq laer nawq shaqnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byan larluf, Yeqsur-euq kar yamq dawqpae pae lar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, tiqnan sair tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq Yaernaeq aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kaqdaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpaq-awr nae yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawvbyov zir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf dawqcawq puq lar-awr, tiqkawv lof-aer dawq ja ja cawq-awr, garkawv deuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Nymq-mr nawmaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq bawle yale-eu nuisar of-eu guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf Miqyaer-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr yanya ni laejae-awq. Yawqnan navluf aqdui aqkaq yaq-eu dawq nae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur kakhof naeqlaf-eu garkawv siqnya mawrnya larni aergaq luf ma. Nymq-mr aqjox-aer pyeuflar-eu, aqkar aqjox-aer ya pyeuflar-eu, aqdui tsawrhaq yaq-eu khoertav aqjeq keuvle teurle-eu hawr-eu, mirtsaq heumir yawqjawr navluf, yawqzir navluf, yawqjo navluf heulof-aer taef-aer jifluf javluf taq laq. Maqngeur nar, tiqnan-aq tiqjeq ya pyeuf ya par lar taq laq laer, aqdui yawqghaq navluf yawmuiq-aer siqduq mawrduq nyani, Jarlif lafkhoer aqdui-anr panmaeq naeqlaf ghaq taq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu lof-aer mr-awr shar-awr pyeuflar jeur-euq tiq ghaq-euq garkawv narhaq sher. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Nawrav laer kur-eu mae. Nawrav-euq zir-anr heulof-aer pyeuflar-euq mae. Nawrav-euq zir-anr jawr-eu mirtsaq tsawrhaqzaq khaiq duidui-awr, yawjawf yawlaf mr-eu mae. Miqyaer-anr pov-eu Miqyaer-anr siqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer nuikhanr shirni daef-awr, iqbax maqmr ni Miqyaer-anr ghoeghoe-aer jawr-eu-aq, Nawrav tiq ghaq taef mae. Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr doe doe-aer khawkaq lef ngae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawkaq-iq yawjawf yawlaf taef-aer mr-awr shar-awr, daefcawv luf gar yamawr-awr, nuima cawv-awr dawq ngaeq-eu, Ngar mirtsaq tsawrhaqzaq-anr maqbae lawnmr-aq, ghaq law hawr-eu nga. Nymq-mr ngar ardzaeq-aer yanoeq shaq nya. Aqkar nar, tsawrhaqzaq-anr maqaer, khoeryaq ngar jir jeqzaq yawhuiq yawnyir jircuq ni-anr lavsaef byov jir-awr, zirdanq bidanq-ir ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-anr pov-eu tiq ghaq-iq maqjawr. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-aq, naef-anr uqduq tanq-awr, naef khaq-eu lof-aer khaq-ir-awr, yawjawf yawlaf taef-aer mr-eu mirnae, zirdanq lavdanq jir ma laer Miqyaer noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, iqbax maqmr ni Miqyaer aqyawf-anr ghoeghoe-aer daefluf jawrluf-eu Nawrav tiq ghaq jawrgar Miqyaer parya mawr-awr aer-eu, Ngar tsawrhaqzaq-anr lavsaef jir-awr, zirdanq lavdanq jir ma laer noeq-eu-aq, maqjanr nya luf-a siq. Ngaq-anr ghoe-eu, ngaq-anr gaq-awr, iqbax maqmr ni yawdaef daef-eu Nawrav tiq ghaq jawr nga siq laer par khawmawr-awr, maq lavsaef jir nya luf-a siq laer Miqyaer nuima parpar lar-awr, khoelof-aer janr ma laer noeqcaev-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu Nawrav paeqyaq taef-aer bijeur-ir ma. Nawrav-anr khaer-awr, lawqlawqma bideuv-awr, aqyawf paeqyaq taef-aer lawq-anr bi urler jir-awr, nuideuq-aq, ircuf nae bi danqsaef byov jir ma laer noeqcaev-awr, Nawrav-anr aernaeq-awr, Nawrav nae lawqlawqma bideuv-euq mae. Nawr lawqlawqma khoer deuv ghaq ngae, nan mirtsaq khoertav ircuf bi danq byanlar-awr, khardaef kharjawr-eu jeqzaq maqaer, tsawrhaq maqaer, jircuq ni bi danqsaef jir ma. Nan paeqyaq taef-aer lawq-anr bi urler-awr, bibuq bi law-ir ma laer aernaeq-awr, Noraq nae lawqlawqma bideuv-euq mae. Noraq lawqlawqma 120 khof lafkhoer, Noraq aqcawq-anr maeqnaeq khawf, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqlar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer Noraq-anr ghoe-awr lawqdeuv luf-eu 120 khof lafkhoer bimaeq naeq-eu khawf, khaiq duidui-awr noeqpov noeqpar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Noraq lawqdeuv-eu 120 khof deuv-awr deuv ghaq-eu mae. Jeqzaq arjir tiqjeq tiqguv aryoeq bi ceuq-ir-eu gharduq tae anr laer Miqyaer Noraq-anr aernaeq-awr bi tae anr jir nar, Noraq paeqyaq yaeq ghaq khawf lawq-anr urler-euq mae. Khoernar, Miqyaer nae lawqlawqma-euq larghov piqtaeq-eu mae. Khoernar, mq pawnae maqaer, uqyaer bi yaerle-awr, mirtsaq dawqdan pawnae maqaer, ircuf bi danq davlar-awr, mirtsaq khoertav jav-eu gordui dui-eu gawqjawq uqduq keuvni danqgor lef-awr, jeqzaq tiq mawr-iq, arjir tiq mawr-iq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdaef ni shirbyov jir shawr-euq mae. Noraq paeqyaq yaeq ghaq khawr-eu, Noraq nae tiqjeq tiqguv lawq-anr tae anr-eu deuq dzeur-ir-euq taefmae. Nymq-mr jawrluf-eu jeqzaq khawr-eu tsawrhaq heu-aq, Noraq-euq aqli Seqmar, Khaqmar, Yaqpanr laer kur-eu aqli teu smq li-anr nae jeuqle urle-euq tsawrhaqzaq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni-anr khawngae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Noraq-euq zir-anr ircuf nae bi danqsaef jir-euq tsawrhaq khoerdeuq lof-aer dur mae. Yawhaiq yawjawf yawlaf mrmr-aer daef-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqpov ni pyurshuir taef-aer povpov-aer tiqjeq-iq maqshar noeq ni byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan taef-aer cantae luf mae. Nawr-aq-euq zir-anr pyeuflar-euq garkawv-aq, nymq-mr jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yanrnya ni Miqyaer tiqjeq dzaq-anr nae toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Arhu dzawr dzeur laf-euq tsawrhaq deuq, maeq khawf maqnar khaq mirnae ircuf nae yarkhaq darnaeq-eu mae. Nymq-mr heuzir-anr jawr-eu deuq khawf, maeq-eu tsov-eu dawq bif-eu gar maqnar haq nar, miqdzaq nae dar ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-or, tiqjeq-iq maqshar noeq ni taqpar jawr. Mirtsaq heu pyurshuir myawqganq maeqnan taef-aer taqpar yaefler, noeqlar-awq, yufnoeq beular-awq. Miqyaer-euq dawq heu dawq byov-ir-eu maqngeur-a. Aryamq-anr dawq-eu taefmae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni jawr-eu deuq-or, yanr-awq. Miqyaer mqmir dawqtawvluf miqdzaq nae yarkhaq dar-eu arnan paele duidui luf mae. Nawr-aq-anr lawq bideuv ngae, 120 khof Miqyaer dawqtawq-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr-euq zir heu zir lafkhoer, Miqyaer miqdzaq nae yarkhaq dar-eu laer laeqhmq taq-eu heu, aqmyan keuvni aryamq biflaf-eu maqsiq. Aryamq maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur-anr khageuf-awr janlar-awq. Laeqhmq taq-awq. Kalizaq taef-aer geuf-eu Kali-euq tsawrmyanr taef-aer piluf-eu maqjan-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav doeni jawrluf mae. Tsawrmyanr yawmuiq taef-aer maqpi ni, noeqpov noeqpar-awq. Noeqshiq noeqmawr lar-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflar-awq. Taq yufkhav byov taq-a. Nawr maqnoeq larni yufkhav byov taq nar, Miqyaer miqdzaq nae yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Maqnyir navni noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr siqyoeq yawmuiq-aer shaeq-awq laer maeqnaeq ma. Gaqlaqtiv yawhuiq 6, yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf taqnoeq laeq. Miqyaer-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq jaqmyawf maqmyawf dzeur nya-a. Yawqha nae kharmr kharsar khardaef-eu lof-aer, yawqha yaya khof mae. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq yawhaiq jeq ya, yawmuiq mr-euq tsawrhaq yawmuiq jeq ya mae. Teumirnae, nawr yawmuiq jeq yamawf nar, aryamq kharya ngae, yawmuiq jeq mr-eu laejae-awq. Jan-eu lafkhoer, noeqtmq-eu lafkhoer mr-awq. Aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq-euq gharduq laejae laejae-aer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mr-eu jeq-anr siqyoeq yawmuiq saeq-eu laer aer-eu mae. Siqyoeq yawmuiq saeq-eu jeq-aq, cawqcawq ghoer yiflar nyani ya laejae-eu mae. Iqnan yamawr-eu jeq-aq, jeular ngae mr-euq mirnae yamawr-eu lof-aer, maeqhu paw-awr yawmuiq-eu cawq jawrmawf nar, iqnan nae cawq-euq siqyoeq ka-awr ircuf yasaeq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, myawqyar mrjaq-eu tsawrhaq arsiq arluv yadzaq baebae mae. Aqjeq mirnae aernar, kharsanr ghaq pyeuf-awr arsiq arluv yawqha-euq pyeuf-eu mirnae, yawqha yadzaq baebae-eu mae. Ngar aer gar nar-aq sher, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yawqjeq navluf biflaf taef-a laer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 126, yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, siqyoeq pi-awr, myavbir yoer yoer-aer dov-ir-awr siqyoeq saeq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caertavni guiqlanq bif-awq. Myavbir shivshiv-aer caer siq pi-awr, dov-ir-euq deuq laqkhaq caer-eu cardawq carcar-aer caer pi-awr, ghoflar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, nawr sanqlanq ka-eu gharduq mr ngae, yawqnan navluf laqkhaq caer-eu jeq taef-aer puq mae laq. Nawr siqyoeq kapanq-eu nar, Yaeqkhof ngae keuvni noeqtmq-awr mr-eu lafkhoer, uqcar armyav pov lawq, uqyaer armyav pov dae haw te. Ka-eu taf nar, Yaeqkhof ngae keuvni nawr tiqjeq-iq maqsaq-aer, myavbir tiqjeq-iq maqdov ni mrluv jir-euq ma laq. Jarlif lafkhoer aer-eu, ka-eu nan nae yaeqkhof-eu arnan-anr keuvni, uqyaer uqcar maqaer, shaq-eu yanq-eu maqaer, nar-eu gawr-eu maqaer, yadaq yadaq-aer, myavbir dovdov-aer, or or-aer mr-awq. Mr-eu arpoeq, shaq-eu arpoeq, mawrlar-awr pikhof lef ngae nan, yawqjeq navluf-anr ngaer yaf jir-awr, carcar-aer laqkhaq caertavni pi-awr ghofle-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr aqcawq-anr maeq-ir-eu laer dov-ir-euq deuq, uqjeq uqyaer uqcar uqmov awqdaq ciqdaq-awr mr-eu lof-aer, shaqyanq jeq, guvgav jeq, murjur jur-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq, aqcawq nae diq-eu khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf-anr yadaq mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu laer dov-ir ngae, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer jav-eu maqngeur-a. Shir-eu gar keuvni ciqdaq taq-awr ya'mr-euq mae. Aerkhawf, yawqha nae mr-euq guiqlanq Miqyaer nawq-anr bikhof-eu arnan keuvlar ngae, nawr laqkhaq ya caer mae. Nawq nae mr-euq guiqlanq-euq lafsawq-aq, saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, mqtav mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq yawmuiq saeq-eu jeq-aq, nuinoeq joer-awr, nuighoer nuigaq bif-awq. Tsawrhaq nyiq ghaq tiqgar aqmyanluf gar mrtaf ghaluf khawf, nuigaq taf-awr nuinoeq joer-eu laer taef khawf maqngeur-a. Aerkhawf, nuinoeq nuima maqtaf ni mrtaf mrjoer luf khawf, yawdoer laer taef khawf maqngeur-a. Yawmuiq jeq khawf jav taef-a. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngar baqdanae nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq ma. Mirtsaq heu khoertav nawmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq. Nuima zifdan ni ghae-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler ma laer aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq-anr ghaqler-euq jeq-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, naef-euq baoq dawqtawvluf-anr lavcawv jir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef-anr guvkhar maqya-a. Yeqsur nae jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-eu gharduq aertaq-euq lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr dov-ir ngae, myavbir dovdov-aer dov-ir-euq khawf, yaeqkhof ngae laqkhaq caertavni pi-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer caca-aer yaghof le taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Siqyoeq yawmuiq saeq-eu jeq-aq, cawqcawq ghoer yif nyani, or coer-eu nuima ya'anr mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr yaciv yazaq geufmawf-eu mirnae, ya'mr-anr diqpuq nae khov paef nae-aq, maqgeuf nya-a. Khov pyaev khov laer jir shawq-eu beu tawr, teulof-aer taeqcar maqcar ni or or-aer dawq-awr, yaciv yama nae bi uvpuq-awq. Teulof-aer durni, nuima taeqcar maqcar ni nuinoeq ghawqmanrni noeqtaq-awr, tiq ghaq tirghaq or or-aer ghoer ghoer gaq gaq-aer daef laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqmyanluf yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, nuinoeq nuidur ghawqmanrni noeq-awr daef-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq yawmuiq-aer saeq-eu jeq-aq, yawqha-euq cawq laqkhaq caer-eu aryamq-anr khawf, laqkhaq yawmuiq-aer ya caw caer naeq-eu mae. Cawq yawmuiq-aq, yawmuiq yawsar, yawshaq yawzanq keuvle khawf, tiq ghaq tirghaq-anr maqbyaer ni cawba naeq-eu mae. Aqdir cawq maqngeur nar, aqcawq kharngeur-eu lof-aer taefmae. Aqcawq joer nar joer, aqcawq ghawq nar ghawq shaw-iq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq aqdir ghoer-eu cawq maqngeur-a. Aqdir ghoer-eu cawq-aq, shaq ngae khawf shaq peuq, shir khawf shir caw peuq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, nuisar of-eu jeq jawrsar bidov-eu javghaq ghaqma pyeuf mae laer aer-eu mae. Myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq bipeuq-ir-eu nargawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq laer aer-eu jeq-aq, aqcawq-anr yawqha-euq cawq-anr janrmuiq khofnaeq nya-eu jeq mae. Aqdui yacan-eu garma smq kanr danr mae. Yawgor tiq kanr, yawawv tiq kanr, ghanrcae tiq kanr laer smq kanr danr mae. Yawgor kanr can-eu deuq khawf jawr, yawawv kanr can-eu deuq khawf jawr, ghanrcae kanr can-eu deuq khawf jawr mae. Yawawv kanr-anr can-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae yawqha-anr janrcoeq naeqlaf-eu taf-aer janrcoeq khof dzaeqnaeq-eu mae. Ghanrcae kanr-anr can-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae kharjanr coeqnaeq laf-eu lof-aer taef-aer janrkhof coeqnaeq-eu taefmae. Aqcawq maqjanr naeqlaf nar maqjanr naeq, aqcawq janrnaeq laf nar, aqcawq nae kharjanr-euq navni janrkhof naeq-eu taefmae. Yawgor kanr-anr can-eu tsawrhaq nuinoeq dzer lov ni ghae-eu mae. Aqcawq tiqbymr janrmuiq naeqlaf-eu gar, tserbymr yarbymr janrmuiq khofnaeq-eu mae. Teumirnae, yawgor kanr-anr can-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Heu-aq, siqyoeq yawmuiq saeq-eu jeq mae. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqlar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Nawmaf teulof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-aq, tsawrmuiq tsawrdoer maqcoer ni gaq-eu mae. Tsawrmuiq tsawrdoer dawqtawvluf-eu khoertav uqyaer bi yaerle, uqtsar bi tsofle-awr, daefnya jawrnya ni tsawrmuiq jaq-eu jar jav nar, tsawrdoer jaq-eu khawf bijav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq yayaeq taef-a. Nuisar of-eu siqyoeq saeq nar, yawqha nae kharsaef-eu yayaeq jaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr mr-eu laejae-eu tsawrhaq nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu siqyoeq yawmuiq saeq-awq laer maeqnaeq laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Siqyoeq laer aer-eu aqjeq-anr aermawf ta. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu shar-eu laejae-eu jeq siqyoeq yawmuiq saeq-eu mae. Cawq ghoer yif ni laejae-eu cawq laqkhaq caer nya ni, cawq-anr janrmuiq khofnaeq-eu heudeuq mr-eu shar-eu laejae-eu tsawrhaq muiq-eu Miqyaer-euq siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan mirsawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf nanrma tser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuq tiq yawq shar dawq shar-awr, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan mirsawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf nanrma tser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuq tiq yawq shar dawq shar-awr, Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr-eu yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf nanrma tser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuq tiq yawq shar dawq shar-awr, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.